La lengua lumbarda. Lesiù nömer 11. Le parole de incö. Chi gh'è in cüsina? Gh'è 'l Peder. Se fal de solit? El laa i piacc. Chi gh'è in giardì? Gh'è 'l Tunì. Se fal de spes? El bif l'acqua. Chi gh'è in de la camera? Gh'è la Nene. Se fala de solit? La dorma. Laà. El laa, la laa. Lael, laela. Bif. El bif, la bif. Biel, biela. Durmì. El dorma, la dorma. Dormel, dormela. Chi gh'è de föra? Gh'è du amis che i giöga a scac. Chi gh'è al taulì? Gh'è do amise che le bif en cafè. Chi gh'è al bar? Gh'è tri amis che i bif na bira. Chi gh'è a l'usteria? Gh'è tre amise che le mangia e le bif en bicer de ì. Giügà. I giöga, le giöga. Giöghei, giöghele. Bif. I bif, le bif. Biei, biele. Durmì. I dorma, le dorma. Dormei, dormele. Vü, du, tri. Vöna, do, tre. Parole e fras. Finit, finida. Capit, capida. Cridà, caregnà. Gatì, va dent. Guarì, guarisserà. Sentem mia che. Ghe pias. Quant. Guarì, guarà, guarisserà gna ancö, guarisserà duman. Conversasiù. Giuanì, 'ndo sét finit? Só ché föra a lès. Maria, arda che brao fiöl che l'è 'l Giuanì, che l'è de föra che 'l lès. Ma lèsel isé de spès? Ghe pias pròpe tant a lès. Giuanì, Carulina l'è an cà de per lé? Sé, l'è in cà, ma l'è mia de per lé, l'è insèma del Fufi, el sò gatì. Alura va dent, l'è amò picinina, sentem mia che la crida? Uf, ma cridela a pò col gat? Gh'ó gnamò capit perché la caregna semper. Adès a pò quand la giöga col Fufi.